Pe hî yibe ngau dai lube ziegene Hera zu tuâ kesang de lei. Nemai ne sai nei ba ne Michael W. Smith heupeu rasam ge sai nei lei. Azangpeu ze châu lau zai nane pa Christianme gu worship music ge pe zi tatbe hangkat lei. Pa ne heleu tewsangtewbe kau ziemmena mak lei, leu zu du heleu lei rauchî, zai piano lei teichî, heleu lei tewchî ze, apau gu area kechum ge ze tewmi kasangbe hangkat lei. Pe ziegene Christianme gu worship gu leu ramme lei zeu, pelane tewmi kesang ze, pungmi kesang, pungdi sang aibe bam de lei. Zai pa ne peringting ge award lu tau lube ze, Grammy Award lochum pa ngau lu lei. Grammy Award heube ze award di kasangbe lei. Kedeipeirei ge music gu award ge dilangbe gu Grammy Award de lei. Chige ze pa lochum peringting ge heu ze lu tau lei lei. Lokat lu taube lei zeu, i kakesangbe kau. Zai award lu tau chang sing mak leu zu award lu ramme ruage, azangme ramme zu kedak pa kai lei ze, chi kedak kaibe gene azang ne ngam di lei ze, heu ze nominate tew aibe. Award pei ra hangge sau, sau zu ne ngam mai ra mei, heu ze chigene kedak dai rabe gu list ge pa kaibe changbe lei ze, chi lei ze ziemmena penui sui yibe kau lei. Heubambe ge pa ne lochum Grammy Award ngam lube kau de lei. Zai chi runne mak ze Christianme gu music award dilangbe gu Dove Award heube chige lei pa ne lo 45 music award pa ne heu ngambe pe gu bam de lei record zeu. Chipau runne mak ze heleu rauchîbe ziegene du, makchaine worship gu music ge pa ne pe gu contribution pa ne, heleu keyibe ramme raupat kai ze, music keyi ramme, tune keyibe ramme pa ne mpuak pa kai ze tew aibe ziegene, pechu tube gu award kecham cham lei ze pa hangge heu ze pei ze wangbe peu ziemmena hangkat de lei. Azang ringting gene anui hangge mâ chî ra hangge yibe kesa lamui lei be ziegene, kecheîne azangpeu lam ge anui chî nsa mai ri kei lei. Pa ze henabe luage heleu lam ge pe lung gube kau ziemmena lei, heu lei. Chipau ziegene piano lei tew ze, heraki gu choir ge pa lei ze actively, heu ze heraki gu choir ge nri kesang ze teri ngkie sang chingchube hangkat leu lei. Zai pe kangme ramme lei zeu pa henabe luagene lei, pe kang pa chîngme ramme zu ngua lu, zangmane hera lam ge penui lunggut ze penui suitew dibe kau ziemmena ramme, pa sa chîng dibe kau ziemmena ramme lei. Lei zu zangme zu ngua teri lu ze bambe ziegene pa hangge lei zeu, i kesang ze herui lam ge pechu nga kesang ze hera lam ge pa lei pe lung tew ze, hera ne chu mâ kat kane tew ra hangge kuai lei be pe lung ge pa lu tau lu ze heu bambe kau ziemmena hangkat leu lei, henabe ting gene lei zeu. Lei zu du pa hangge tingkum 17 chang ai dege, pe kangme ramme ze, penui â ne pa sa chîng bi ge college kethei ra hangge tat kam di, heu dege pe kang keyibe ramme, pe hang hega di, heu chigene pe sin perin tew ze, pe kang kesiame ramme ruage pa teri tat kai, heu ze pe ringting ze, college lei tat ka hang tew ai lu, heu ze tingkum pi, gume keu ai lu ze, keu lak ti ze pa chine lei sau dai lu ze, pa ne chipau ting gene lei, henabe chipau sa hera da sui ze bam ting ne music, heleu lam ge, zai piano, pau ramme ge ze, pa pe lung gube kau ziemmena hangkat chang bambe ziegene, chi college sau ai lu pat te gane, heleu raube, rauchi ra lei zeu pa, kethei za, chi za lu, heu lu ze, music pa teichibe nane chigene rangkâng hi lu ze, pa heleu raube mbia pi ge, pa pe ringting pe gu ta hang tew ra hangge tew ra de lei ze, heu tew chu ai lei. Heu bam leu se du, hera dagene pa ngeu ta lu ze, pe kang kesia siame ramme zu ngua lu ze pa, pe bam city chambe, puipeu bam mak pe bam ge, cham ge pa bam tat lu ze, pe ta pheu tat lu chigene, hera zu chî makme ramme zu ngua ze, tewsakme ramme zu ngua ze, pa lungchube luage, pa ringting ze, pelane kedat da ze tat ti lei lei. Hera dage pa pe lung tew kesang, pe sui sang bambe gene, kedat da deu tat lu ze, chamcheibe ringting ge, tewsakbe ringting ge, pa ne drugs lei tei, zai hezau lei ze sak, zai ngkeu ramme lei zeu pa ne heu ze tei ze, ntim ze, pa ringting ze, kesiabe leine heu ze teiwang ai lu ze, muitingbe ringting ge pa lungchu di lei lei. Chipau luage pa, petâu mak lei, sia lei, heube ne pa chî lei. Leu se du chi ze pe runne, pechu pa nzei hangge peu lu ze. Heu lei ze, a gume sak pi leu zai zu, apau tewbe leu zai zu, heu bui mei, heu ze pe runne pelane pa nzei hangge pa pheu lu ze, teiwang bam leu lei. Chipau zu pa ne ning ai dai lu ze, neka chîng dibe luage rangbe, I think that I can play with fire, heu lei pa ne. Hemi zu, i ntha ngam bui lei, heu ze pa, pa ne heu ning leu lei, nabe luagane. Petâu mak lei, sia lei, hemui mpui lei, heube chipau ramme ze, hezau sakbe, ngkeu tewbe, zai drugs ramme teibe, zai de kau kau, petâu makbe gu ringting gu luilung tak ramme, pe kangme ramme ne lungbe ramme ze, chige, hera nchie makbe ringting ramme lungbe chige, hemi de lei, chize, petâu makbe de lei, chipau zu ze ngua lungsam ze, chipau ge tat gut ze, tew gut ze, teri bam mak rabe kau lei be, tâu mak lei be chi lei, leu du, pau ria ne dau bui lei, a gume heu bi lei ze, meram lei tew la mei, ze perunne, pelane, ning aibe luage ning zei tun ai lu ze pe kangme ne siabe nia bi dagane. Pa hangge keyibe gu example lunglia ra kau gabe ziegene, pa pe kangme ramme zu pie lu ze, hera zu pie mak ze, pe kangme zu pie lu pa lungchu ra tewbe luage, pa hangge pechu, hemui mpui ge, pechu zu ai di de lei. Heu ze, perunne heu sa ning zei lu, san zei lu ze, heu ze pa, te bambe luage, chipau lu gane pa, perunne san zei ra tew sang nu, i lei, ai ane, i lei, ai ne sia lei, be pe dagane chi a chi nchi bam lei. Leu zu du, pa bam ti ze chi petâu makbe ge chi bam leu zu pa ne, heu ze, perunne san zei lu te ze bam degane, bam ti wang dege, ki kesia lei zeu chi cham chi ta dibe, pe dage chigume gu ria gume, pe lungning ze, tingtie gum ze, nzua ta dibe, pe lung ze chamcheibe gu ringting ge pa, lungchu di de lei, pe lungge lei ningchu di de lei. Pa ringting ze, mui tingbe ge, kesiabe mpui ge pa, tat te lei be pe dage heu ning dau wang leu lei. Heuge, nai ke mai, pa ning ai lu ze, a gume gu luilung gene i lung bam tau nane, madau zu, dau lak ta, heu ze pe dage, lu taube pat leu lei. Heube luage, pa sia ze kezit ze bam leu se du, puipeu ne, kelum mai ze bambe ziegene, penui kau, hera ne kak kai ze, pe lungge dei tau ai la leu gu lei. Pa, pe lung, pa ringting ze, keli mak lei zai nane, chipau tewsak ze drugs tei ze bambe gene, overdose tew lu ze, pa drugs ze pe dage, heu ze, kap kai ze, chipau tew ze bambe ze, zai tew ze, de kau nisa ramme, de kau tei bam ramme ze, chipau ramme pa ne, tei mak rabe ria, tew mak rabe ria, kap mak rabe ria, kam zu ai tew ai lu ze, pa ringting, chai di ra cheîne gene, heu ze hera ne pechu, zu duak pa kai dai lei, heu lei. Heube luage pa, nai kat, kane, 1979 kum ge, November keu ge pa, tingmuî pung kereu kena, pi ge, hera ne pechu, ripat kaibe gu, hi ze pa lu tau leu lei, chipau mai gu ze pa ne rang aibe luage, pa napoine gum ze perunne, malangki gu, deikang ge pa, kau keu lu ze, hera suage ze pa, suai kesang de lei, hera gau, nang ne, amau lu nai lau, ze i gume gu kesiabe ringting tew dai ta lei, ze pa hera dage sap ze, pe lung heli wang lu ze, hap ze pa, hap sau lak ze, pe sui ze hap ze, pa pe tingtie ze heu leu lei, heu bambe luage, ting kedei kandambe peu, hera ne wang ze, pe tai ge pa hap ze, pe sui sia ze bambe luage, pe tai ge ham samaibe gume pe dage pe lungge chikabe, pe lungge lu taube pa wang leu lei. Chipau mai tingmuî gene, pe lungge ze pa ringting ge tew re chidabe ma leine keli kambe gu, pe dage chida wang dai leu lei. Chipau chang gane pa, hera dage, pe lung leine peipat kai lu ze, i lei zeu kesiabe kau ro ramme ge bam ta de lei, kehime kau ramme runne i, azugume kau tai ramme gu runne i teri ze, ngua ze bam gu lei, be pa sap kai lu zai, keyibe tâtew ra hangge runne pa lei ze, tew gu lei ze hera dage pa sap kai lu ze, pa ringting lungchu leu lei, zai chi runne mak ze pa ne, duang ga kesangbe hi ge pa hera dage, heli keyibe tew nei, pe gu ringting ane sia da, petâu mak zing neibe chi da, pe gume gu luilung ane pa tat bam tau nane chai gu leibe chi da, meipum ge lei, pelui chai gu leibe ze, heu leu se du, pe dage keli ngam lak ze perunne heube luage, hera gau, do anything you need to do to me. Hera gau nang ne, a dage, dai kau, tew ai ra hang kannang mei, nang tai lame chu teiwang ai ra hangge, teiwang ai ra hangge kannangbe gu, ze, achu, a lung tew heli ai rabe, kau kau bi zai zu, chu tew lau, chu tew hereube tew sa bi zai zu, tew ai lau, chu tew chat mak zai dau lei, be pe dage chigume kechangbe lei pa, pe gu suai dibe pa lung heli wangbe, suai dibe chî lu ze pe lung heli wangbe luage, hera dage keyibe pa helibe tew nei sang leu zu perunne tew ngam lak, heube ziegene, hera gau nang ne a lung tew pang ai zu lau, achu tew heli ai zu lau, ngai lau ze pa heu ze, kelum chang ai leu lei. Pe lung kesang ne, hera dage pe lung pau ai lube chang gane, hera ne, pa, pechu ngai bei ze, tingpa keu teset gume chang dege, pa hangge, heleu raube gu mbia pi gene, pa hang meta ibe ngau lu, chigene pesin print tew ze, heleu tew ze, piano tei ze, pa ne concert ramme tew peru ze, namdibe bam kecham cham ge tat peru ze, rangkâng lei hi, zai pe zi tat ze, mâ tewchibe, heleu gu lam ge, music gu lam ge, tewchi ze, heleu rauchi ze, heleu tewchibe peu hangkat chang ze pa, tâtew zu di de lei, chigene pesin print tew ze, namai kechangbe pa tew wangbe ze, pa ne, Christianme gu worship music gu mbia pi ane, pa ne kekime, heleu raube zai zu, music ramme de kau compose tewbe zai zu, leu tewbe zai zu, lap pe na ne kekime pa ne heu ze, tewpat kaibe ziemmena ne, pechu suang ze, zai, pechu to ze, haimena ne chi ze bam peu hangkat chang ze bam de lei. Pa ringting mi ngau aibe loge, anui hangge lutau buibe, point kena chum mi sangbe lamui de lei. Pau runne mak ze, point kena kechum rang ai rabe suage, mâ kat pa ne nemai, chîng wang lube loge, pe lungge lutaube gu rangbe lei zeu, kat kai si ai nei lei. Pa ne rang lei, a ringting ge, kachâ rangkâng pela ne, ngau lube, zai ne, a zi tatbe, zai, mâ bam stadium, pe bam hall kedi dibe tatbe ge, ziemmena ne taupuiting, taupuiting ze, chu ne pie nei ze, a gu tâtew pie nei, ngau nei, king nei ze, wangbe ramme, pela ne, a gume lungtau lei, leu zu, eu lei, pau ramme ze, pe lo lo gane, misui yi lei, mi sharing lei, haimena ne ka'nchi lei, leusedu, chipau ane, mâdau zu lasting tew mak lei, mâ tie mak ze chipau gu suigut ramme lei nane, huikeu dai kam kam di di lei, ebe pa ringting gene, pa lungtau sing lube peu ne rang de lei. Pa ne, heleu tewchibe, ebe ze, USA ibe gu president gu level gu ramme gu lei ze pa ne, kedi dibe mâ program kedi dibe ramme ge lei pa, zai, crusade kedibe, Billy Graham ni ram gu crusade ramme tewbe, a gum ramme leine ge lei pa ne, tat nrui ze, perform tew ze, tew wangbe peu de lei. Hebe ziegene pa ringting ge ziemmena ne, mi zi tat lu ze, rangeu tew ndibe, a gume stage kedi dibe ge lei, tew nei lei. Ziemmena ne ning ai ze, tew nei ze bambe ramme leine ze pa ne, tew chang lube peu de lei. Heu leusedu, chipau tew chang lu leusu, chine ka lei ze mâ zu a lungwangbe ga lei, a suibe ga lei. Leusedu, i ne kachîng wangbe loge, ning miebe loge, a dage a lungwang lang, a sui langbe ne, de kau lau zai nane, i chau mei, hebe i chi lube ze, chize sui langbe chi hangge, hegei katnaibe ngau lube de lei. Chize de kau lau zai nane, ting kedei kandambe peu, heguang na lei, hebe, i chi lube ze chize hangge, a sui lang, a lungwang langbe de lei, mâ kadabe, zu ane, kat lei ze, a pau nai ane tei keda ngam lak ke lei, hebe ze pa ne, pa ringting hangge, suibe gu, hera zu lutau lube gu, suigut ze pa ne teilia ai de lei. Keraibe gu part gene anui hangge lutau dui ba ne, hepui hepeume, nangnui name hangge ning tenang ze kelum bam mei, hera dage pau ai ze bambe chize, nangnui ne, nangnui lai kai ze, rang ze ketei ze bam leu zu penui ne pung mak ze bam di lei zai nane, hera dage kannumbe takeu di mak ze, sau mak ze, kelum ai ze bam lau dezaine, nai kat mak ai nai kat kane, nang ra tuai ziegene, hera ne, nang name hangge, mata kedibe, Michael W. Smith ringting ge, tew keli ai bibe gum ze, tew ai lu bui lei, hebe du, aize, encourage tew ai neibe, kacheu ai neibe kat te lei, zaine, kelambe pi ne, anui, hename ramme ne, chi dai rabe, mipui mipeu ne kelum la daze, zai Michael W. Smith kezit ze, tau mak pe ringting ge pa lung bam leu zu, puipeu ne kelum aibe ziegene, pechu gume tew keli lu lei zai nane, a ringting lei i lei ze, adeu zie tew heu kezit nei neibe, tew nei neibe, tew ai gu rei lei, pei, penui kelum aibe ra tuai ziegene i lei keli dai lu ze, Michael W. Smith gum ze, a ringting ibe ge lungwang dai ra hang, hera ne chu nga ra de leibe nui, chigume, a gume gu ane, mi, kemime gum ze, misui tew makme gum ze, ning dai ra mak de lei. Mipuipeu, hepuipeume ramme ne, kelum ze bamme ze, kelum mi lau, heu ze, kacheu ai sang nu, anui hename gu part kane, anui chi dai ra ba ne, mipui mipeu ne, penui duang ga ze, mi hangge kelum ze bam ba ne, chi ane ibe mak de lei, daubui tana ne, mpuimpeu lung tew hereu mak pe kau tew ra hangge, anui haimena tew ra de lei. Leusedu, mi kang kesiame zu ngau ai di mei, makchaine, mi ringting ge de kau mi ne, decide mâ sap mau ai dibe, ning mau ai, tew mau ai, tat mau ai di, sap mau ai dibe bam lei zai zu. Chigume ringting ge mi, kesiabe ringting, lungchang ai lu ze, mi, o ya, i apau ringting ane sia kesang de lau, hera ma sa ke lei zeu, ziemmena ma sa lei, ane suai de lei, gum ringting ai lei, lung ai lak de leibe, hangkat, hangkat lei zeu, mi petau mak pe ringting ge lung ze bambe ge, ning tau lei zai nane. Chige ze, bam mak ze, nai bam mak ze, kesiabe ne, mi zu ngamai mak pe lo ge, keyibe, tew nei ze, tew ra hangge mi lung, aia tew lu tau na i da ze mi lung ge keyibe tew ra hangge ningchi ze bambe lo ge chi ze, mi lung mui, mui nzu du ze keyibe le ncha chi ta di, keyibe hangge le ningchi ta di ze, chigume ringting ge wangchang mak pe lo ge, helung heli wang lu ze, hera dage kelu ze, hera dage na wang di ra lei, be chi ze nui, chi ze bam rabe de lei, zaine, i ane gume tew chang di kau da, i ane gume sa chang gume lui lung lung chang ai dibe ziegene, nangnui ne chu dekau kau sa bam leu zu, nangnui ne hang kelum mai bam leu zu, i a ne mâdau zu ya keli ta de lei. I ne lung heli wang bi lei ze, hera lei ze chu a nggia dai ra mak de lei. A gume kau zu a ne. Zai ziemmena ma sa ne lei zeu, mi ngam de mei, mi lui la de mei. A gume tew tew lu ze, keyibe tak tew dai zeu ze mi ramme ne lei mi zu ning mau gu lei, zai ne. Mi ramme ne lei ze, mâ zu, mi zu, mâ hang chak kai dai ra mak de lei ze, chigume, mâ pe gie ga gabe ramme, ning lu ze, anui, keyibe tew ra hangge, ngam ze, heleu rau ze bam mak kei lei. Kesiabe mpui, kemuibe mpui ge, dekau kau ziegene, nang i dekau chui ning ge anui, kau keu ai mau bam bi leu zai zu, hera dagene anui, keyibe kanzeibe tew ra hangge anui lungge ning pat ze, anui lungge, ya, aia ne petau mak ta ibe tew rabe kau da ze anui lungge ning pat bam lei zai na ne, chize, mipui mipeu kelum maibe ra toi ziegene, makchai ne, mi zu kehungme kau ramme, zai mi gu leadersme ramme ne, mi hangge kelum maibe ziegene, hera ne mi lungge lei chi lei, keyibe tew ra hang du mi lungge kechene lei chi ning pat kai la leu gu lei, daze chipau zu ze anui, ignore tew mak ze, chipau zu ze, ya, mâ zu pe gie ga lei, ya ne keli bam bi lei, mâdau zu mi ramme gum ibe tew chang lu dai ta leibe, chigume heu mak ze, ibe tew neibe gu lung mi da, chene lei ning pat pe luage, chige ze, tew hung leu se du, ibe tew ra hangge ze, Michael W. Smith ne pa, ibe chibe luage, pe hangge lu tau dibe, pe lung heli wangbe luage ne pa, aine sia de lau, a gume lui lungge i bam bam tau na ne, herui lei chai u da, hemei pum lei chai u da, pau lui lung ai tew dau lak lei, hera gau nang ne chu nga ai lau ze, pe lung kesang ne pa sap kai lu ze, pa tew aibe luage, pe ringting ze, namai kakesangbe ge, hera ngeu tew kandi, pe ringting lungchang bamme gum ze, anui lei zeu, anui ringting ge, keyibe tew lu buibe gu, hi ge, pe hi bam bambe luage ne anui dage, keyibe tew ngam mak ze, ziemmena ziegene, nang kangpuipeu ziegene, nang ramme mei, nang gu church member mei, makchai ne, nang kiname chau chaume ne mei, nang chu ning sia ra, nang chu nui nei ra hangge, nang chu nnum makbe ziegene, dekau kau ziegene, i dai ngam lak de lei ze, nang zeu sia ze chigume heu sa lau, hera ne, anytime pe hi leine ge, nang ne nang lung heli ze, keli sing gu lei ze wang di lei zai na ne, nang gu tâtew, nang gu tâtew, a gu tâtew, tat tibe ge dekau, tew wangchang mak mei pau zu pie kau mak lei pa ne, anui lungge, nchi ze, nzeibe ibe tew ra hangge, sap kaibe zu ze chize hera ne pie kau lei pau ziegene, nang ne wang wangbe hi ge, hera nang chu luai lu, nang ringting tew keli ra hang, a ringting tew keli ra hangge, hera ne anui zu hung ze anui tai ku ze lamui de lei, be ziegene, chize anui, keyibe tew ra hangge, tew ngam mak ra lei. Haimena zu tuakesang de lei, aipau channel zu support tew ai ze bambe ziegene. Nangnui gu support gene aipau channel i ze tekeu ze bam de lei. Wang dai rabe ge du support tew ai si ze bam lau. I lei ze, mâ rasam, zai mâ lam kecham chamme pungwang si ze bam ra hang tew gu lei. Sa dai ze, haimena zu tuakesang de lei, nangnui ne support tew ai bi zeu. Namai hang ane aigene kam gai di gu de lei. Wang dai rabe gu video gene, anui haimena hedau dai ki lei.